Ulaon ucapan syukur atas keberhasilan pendidikan. Parjolo ma tapasahat mauliate tu Amanta pardenggan basa i, di siala holong ni rohana tongtong na mandongani hita sian ari na uli, ari na denggan, sahat tu sadari on, boi hita marhahipason di na mambahen syukuran hita. Ala berhasil anakkonta sian sikolana tammat. Dison ro do hami sian tonga-tonga ni hurianta, di na mambahen syukuran hamu, ala naung berhasil manang tammat anakta sian pendidikan. Jadi singot-singot na uli, jala na porlu asa tongtong ho marparange hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta, sai lam tihur ma dalan bolusonmu, tio ma jumpangonmu mual. Di na laho mangalului angka karejo, sai jumpangonmu ma na niluluanmu, dapot na jinalahanmu tu joloan on pasu-pasuon ni Amanta pardenggan basa i. Songon na nidok ni umpasa ma dohonon. Eme sitamba tua parlinggoman ni dengke na mokmok. Tuhanta masilehon tua, sai horas ma hamu diparorot. Pantik ma hujur di topi ni tapian, sai tu dia pe hamu mangalangka sai dapotan parsarian. Horbo sibuluan manjampal di balian, dapotmu ma na niluluan, jumpang ma na jinalahan. Tu hamu amang dohot inang, sai ganjang ma umurmuna. Lam tu sehatna ma hamuna, songon na ni umpasa ma dohonon. Andor hadungka togu-togu ni horbo, andor hatiti togu-togu ni lombu. Sai nangnang saur matua ma hamu, amang, inang, paihut-ihut pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, sai leleng ma hamu mangolu sahat tu panggabean jala horas-horas.